না খাই দাদা ভাই জাঁড রক্সি, না খাই চুরুট খৈনি। আলা নি বুঝম তে বুঝম কব, দেহাত করবে অনেক হানি। না করি বেশি মোজ মস্তি, না খেলি নানা থরি জুয়া তাস। সময় মাত্র বরবাদ না হয়, ঘর বাড়ি ভি করি দিবে নাশ। খাবার চিজলা অনেক ছে, খাই দুধ দহি অনেক ফলফুল। নাশা চিজলা রোগ হানি অনেক, না করি জানিয়ে ভুল। নাশা চিজলা রোগ হানি অনেক, না করি জানিয়ে ভুল। না খাই খাবা না দি, হামা সবাই মিলিয়ে দি সাল্লা। দেখাশিখি শিখেছে ছোট দুই ভাইলা, মাতিয়ে নে করেছে হাল্লা। আলাকার 60 সালের দাদুলা বাঁচুবার মুশকিল হয়ে যাচ্ছে। পহিলকার 90 সালের দাদুলা ঘরে ঘরে গাউন গিদায়ে বেড়াচ্ছে। পহিলকার 90 সালের দাদুলা ঘরে ঘরে গাউন গিদায়ে বেড়াচ্ছে। ওইলাতে হয়েছে অনেক রোগ, ধরলে ফির ঘুরিয়ে ছুটুবা নি চাচ্ছে। ঋণের পর ঋণ থপ হলে আছে, হামার কদহি ছুটুবা নি চাচ্ছে। ইসলিয়ে জাগি বুঝি সবাই হামা, করবা ছাড়ি দেখাশিখি। না খাই দাদা ভাইলা খৈনি চুরোট, না খাই আর জাঁড রক্সি। না খাই দাদা ভাইলা খৈনি চুরোট, না খাই আর জাঁড রক্সি। সভে হরনো।